जय बोलो, बोलो सब संतन की जय। पूजा भी मत करने दो वो बई ना, कई ठामड़ा पटकी री हो। ओ बई वो, ओ बई, ओ बई, ओ बई, कहाँ गई? ओ लाड़ी ना, ये ठामड़ा कौन पटके? बिल्ली आई गई कई? कहाँ गई? ओ बड़ी, ओ छोटी बहू, ये बिजली भी नी दिखी री, कहाँ चली गई सगली? तार बाबूजी कद से चाय मांगी रे बई, दो कप चाय तो बनाई दो। हो बई, बनाऊं चाय। ए बड़ी, तू यहाँ है? कई करी री हो? झटको ने फटको ने, आई दौड़ी री ने, वई दौड़ी री ने। का इना लॉकडाउन में कोई पामणा आने वाला है कई? अरे, कल काम वाली बाई आने वाली है, इका सारू ये सगळो नाटक चली रयो है। कई? बर्तन वाली, झाड़ू पोछा वाली बाई आने वाली, तो तू क्यों सफाई में लगी बाई? चाय बने तो थारे बाबूजी के। इना 2 महीना में आखा घर को सत्यानाश हुई गयो। जितरी सफाई करो उतरी कम है। बाई आने वाली तो तू सफाई करे। एक काम कर बाई, बेन बेटा, काल वा आय नी तो यहाँ बैठाय ने उकी आरती भी उतार दीजे। हैं? पामणा पई ने कोई घर आए जब तो तमारे सफाई नी सूझे ने, काम वाली बाई आई री तो सफाई करी री है। ओ सब जमाना कसा आई गया बाई। ऐसी बात नहीं है, वा आएगी तो कई कहेगी कि घर में तीन तीन बहू ना ने एक सासू होते हुए घर में कसा जाला लटकी रिया ने बर्तन ना काला ढूंढ पड़ी गया है, इका सारू। ओहो, तो या बात है। ए, बर्तन वाली बाई का स्वागत में इतनी साफ सफाई ने तैयारी करो, म्हारा वास्ते करी कदी तमने? हैं? तीन की तीन बैठी रे, दो दो ढाई ढाई महीना आती थी तीरथ घूमी ने, जो भी भूसरांदा बस घर पटकी रखती थी ने, अब काम वाली बाई आने वाली तो बड़ी साफ सफाई करी री है। अब आपकी बात अलग है, आप हमारी सासू माँ हो तो चल जाए, वे बाइयों 10 घरन में जाके कहेंगी, वे पटेल साहब की बहुओं केस हुआ घर रखत है। तू तो रेन दे लाली लिपस्टिक, ज्यादा मत बोले। किट्टी पार्टी करेगी, बाजार जाएगी, चली पड़ी चारी पाँव से कूदने। लॉकडाउन तो खुलियो नी अभी तक। हरे राम, हरे राम। तो अब का जेहें नहीं बाजार, इतई डरे रहे जब से, 2 महीना से तो पड़े हैं इतई। और हमारा बर्थडे भी आवे वालो, हमारी सब पक्की वाली सहेलियां कब से रास्ता देख रही, काय हो जाए। तुम का करो कोरोना के बाद? हूँ तो सबसे पहला ब्यूटी पार्लर जाऊंगा, ने जीका बाद मारा पियर जाऊंगा। छोटी, तने कई सोच्यो? तू कदे जाएगी? कई सोच्यो कि नहीं सोच्यो? हूँ तो इनी छोरा छोरा के भणाई के थाकी गई हूँ। हूँ तो सबसे पहला इन्हें स्कूल पहुंचाऊंगा। ये खानो बनाई बनाई के थकी गई। सबसे पहला, ए छोरी, कई करी री है? बैठ। सबसे पहले अच्छा होटल में जाऊंगा, ने खानो खाऊंगा, ने नवी टॉकीज में जाऊंगा, ने मूवी देखूंगा। घर में कोई मजो आए मूवी देखा के? भाभी, तम भी तो जाई रही हो पियर। हूँ भी अपनी मम्मी के यहाँ जाऊंगा। या बोली शेर की छोरी, घणी पढ़ी लिखी बहू लाया बई, काम की न काज की, दुश्मन अनाज की। ले दौड़ी ने चले होटल में खाने, ले दौड़ी ने चले होटल में खाने। हरे राम, हरे राम। बाबूजी, सुनियो तमने इनी भाभी ना की प्लानिंग? कोरोना खत्म हुई गयो जैसे कि। कसी बात करी री है सगली। हरे राम, हरे राम, हरे राम। हाँ नाना, सुनियो। अरे, हूँ घंटा भर से चाय को की रियो हूँ। चार चार जणी है घर में, पण एक से भी चाय नी बनी अभी तक। ने या कई बात सुनना में आई री है लाड़ी ना? हरे राम, हरे राम, हरे राम। हैं? अभी कोई बई घर में नी आएगी, ना कोई घर में से बाहर निकलेगो। लो बे, बब्बा जी भी आ गए, इनको भी अब ही आने हतो, जे सास का कम थी जो जे और आ गए। ई तम ख्याली पुलाव मत पकाओ, तमारे फालतू बात ना किने की थी। अभी कोरोना को डर खत्म नी हुआ है, जैसो पिछला 2 महीना से चली रियो नी, असो चलेगो, समझी? बाहर जावा को कियो, अतरी सी बात थी। अणा के अतरो भी नी चले। आया मजा? घणी घूमने फिरने जई री थी सजी धजी ने। चली जाओ अब सबकी सब ना, बैठी रहो यहाँ घर में लॉकडाउन में बंद।